Azul nnun. Nenna g ugezzum amezwaru mas d asihel iga ad tfkt yat tmskrt i ɛbd, fad ad as tt iskr. Mad iga ɛbd ad? Iɣ ur tssint mad iga ɛbd, illa fell-ak ad tẓrt agezzum amezwaru, fad ad d-tiwrit s darnɣ ɣid. Nenna mas d iɣ trit ad as tnnit ad d-yagm, illa fell-ak ad as tnnit ma rad iskr ar dars s ṭaya. D iɣ tzglt ɣar g usantim, han rad nn iḍr ɣ wanu. Rẓm i uɣyul, rẓm i userdun, g as aḥlas, g as ččawra, ssudu, sir s wanu, dark 190 d uzgen n imitran, gguz uɣyul, fnat ardazin, ldi d aga, seg wis wanu, all aga, ffi tn g talbidut. Artal stiwna fell-aya dark iɣis g mulbidu. Ad ur tssudut aɣyul, ṣug aɣyul, 190 d zayd uzgen n imitran, seg wis lbuda, sirqn aɣyul. Amka ad as tufit ad tsawalt d umddakul ɛbd. Iwaliwn ad lli rad tnnit i ɛbd, fad ad iskr tamskrt, da asn nttini anaḍn. Anaḍn ad mad gan? Anaḍn ad da asn nttini tirra n tngalin. D nenna mas d tutlayin da skarnt tasuɣlt zg tutlayt nnɣ s tutlayt n ɛbd. Iẓḍar ad tnnit d ixf nnk: ɣila man tutlayt rad lmdɣ? Ad ak iniɣ ad ur tzrbt. Seg wis zwar mad igan asihel ɣ ugayyu nnk, lmar ad nẓr ma rad d-yack. Tgt ɣ ixf nnk mas d tutlayin llant tutlayin lli dar llan tugt n iwttasn, d llant tutlayin lli dar illa yan iwttas nɣ d ɣar sin. Zud Python lli iẓḍarn ad tskr tugt n tɣawsiwin. Mac iɣ d nucka ad nẓr HTML, da sis tskart ɣar tansiwin g uwib. Ɣ tutlayin ad llant darnɣ tutlayin lli rwasnt tutlayt n ufgan, ilint tutlayin lli ur irwasn tutlayt n ufgan. Zud Java trwas tanglizit, mac assembly tga tutlayt lli icqan s tt tlemdt, d trwas tutlayt n ɛbd. Dɣi nenna mas d amddakul nnɣ ar as nakka anaḍn. S manik? Izd kra n uḍris, niɣ tlla kra n tɣarast? Fad ad nli akam d ɛbd illa fell-aɣ ad nṭṭaf yan usayrar n usihel, niɣ IDE. IDE ad mani d itekka, d ma tga, d mani tra? Mi d-lli ra tsul tfermaya, ad ra tstissar nneɣ akka tslguddam. Asayt niɣ asayrar ad iẓḍar ad ildi izgal g tirra nneɣ, niɣ tangalin, d iẓḍar ad tnt isti, d ar ittaws ɣ usgiddi n wanaḍn. Ha, ɣil ad rmseɣ. Maca Ḥemza, tnnit iyi mas d ku yat tutlayt tlla dars tɣarast n usekcem. Mamnk, mad gant tɣarasin ad? Tufit ad iyi tnt tmelt? Waxxa, waxxa. Tiɣarasin ad da asnt ttinin language syntax s tneglizit. Zund Python da ttyara s ɣmka. JavaScript da ttyara s ɣmka. Ha, dɣi rad naf mas d syntax iga kra n ilugan lli s fell-aɣ illa ad tn nḍfar, fad ad nara anaḍn i ɛbd, fad ad aɣ irms. Acku ntta idduqer, d issn is idduqer, ula kiyyi tssnt is idduqer. Maca gma da k ittiri, da k issusum. Dɣi nssn mas d da nakka kra n isefka i ɛbd, fad ad aɣ iskr yat tɣawsa. Isefka ad da tn nakka s kra n tutlayt. Fad ad nsti tutlayt illa fell-aɣ ad nẓer taɣawsa lli s nra ad aɣ tt iskr. Dɣi rad nn iɣli yan useqsi. Isefka ad lli rad fkeɣ i ɛbd, is ẓḍarɣ ad as sḍreɣ isefka n uzaru, d wassaɣn, d iḍrisn, ula isakudn, niɣ d ur as ufiɣ? Rad ak iniɣ ur nn didi tllit, yallah ad nsawel f syntax. Acku iɣ as kullu nrwi mayan, niri ad ildi kra n tɣawsa, niɣ nra ad aɣ isnmala mayan, ur rad issan ma rad iskr, izd ad isnmala s iskkilen, niɣ d s imiḍan, niɣ d s mamnk. Hiya rad nini mas tamrarut s tefrarut tga tt uhu. Kra iga tt anaw n isefka dars adɣar nns, ula taɣarast n usekcem. Dɣi nssn max aylliɣ llan wanawn. Illa fell-aɣ ad nissan mad gan wanawn ad. Illa darnɣ integer, illa darnɣ float, illa darnɣ boolean, gis snat tɣawsiwin, irmidi niɣ armidi, false, true. Illa darnɣ wanaw lli mi ttinin character, anaw ad tufit ad digs tgt yan uskkil, ṣafi. String tufit ad digs tgt tugt n iskkiln. Maca ad nḍfar syntax, iga win tlgamt, niɣ talgamin, talgamt tga list. Da ssutureɣ ad ken ssusmn sin igzuman deg usihel, d da ssitimɣ mqqar d yan gisun ad ikcm igran ad, tigira mad iẓra sin ividyutn ad. Ciao, ciao!